Kheakü women pastor details to hade thsübah pastor kilim awungbah thsam jihchoh, women pastor awungbah nyi Burman jihbah. Küdah thsübah nangzahbah le isa thsübah le. Jihdi chini man jihdi nangzahbah lang küdah thsübah le isa nangma jihbah lang. Tüsho kheakü ju youth body de mülale müsuk aji. Nüsa Chungchongbah lang youth president a youth pastor zobuh ju achocho Chungchong lobah nüsa roko binbah asuk ajibah lang work iniu report ja. Hey, youth pastor sha Chungchong dili ba asuk ajibah le work ini biang ja sha. Alale, ina de tha. Kheakü isa, tana athakhi ruk ju, fellowship ju. Akhilang isa na achok ruk ni lema sha. Ile, ina lang ju. Tong mesang mesang, 10:30 ching first bell. Oh, church alala ju. Muju muju ne, isa je thadi je, 10:30 ching muju muju ne. Tang menam lo am ne. Isa ju, ilang ju. Yung, gumüji la. Jadi, isa ju mülung a. Atore ju ba, areba lang abim ba. Oh. Jadi, ju tana ata ju, isa ju offering sang, temu sang, temu jinang. Jadi, isa, music balang arto. Areba, para penamanya kita dan kita, taman tu, jadi kita. Jadi, si, misalnya siapa tu dalam, isa na atan jua bugam sarto. Tütüshe kü yade tiktak thsürü ngüla shi dünü. Isa de buga ma de thsüba, de thsüba, thsüta do. Thsüba de cho. Asa yu shi do. 21 date. 21 date nü rüba lang isa de tik de sa thsüba. Thsüba de kü yi. 10:30 ching abo mor first bell lak cho yi isa sa thsüba. Thsüba de sa cho de. Running sa do de. A de buga ma sa do. A ho yi ding jo de mo ho de ho do. Amükhung tanki khizing she Yimkhiung rü. Nangza la, yimbo she lumuchi de. Sangtam yu, Yimkhiung yu yuk de. Lumuchi dare shiwa chaka chungde ye, kurina lu de shi la wa ju. Kamachi de. Yurok saro cha. Deja chaka chuku numo lo ba. Sa, su bo. Isa jo ada dam, shi ba shi ba shi. Isa jo, ahi de, asu ma nu na shi yu. Shi shu isa. Isa, kon su de shi ya ki ba sha da. Atsü, yut wahi de la. Atünung kü anürü, ache kamrü, müche kamrü, ki hachi, che pulung aji bebo, pyang la. Ise isa ju mata mo, ki ju na. Kita mülung de isa tsitsi de, la du, kinya, nüsai mülung de isa sochi. Tini mi zir mi kiyung, ise hama ye ki de sa. Ise, hanu mi kide ne ba. Azürbo tu ta ki ta tu ba. Ise, chaka isa azürbo. Ite ke mi sa ba. Ha ki ta tu ba de. Nini tumu azü shimo muzo di shu, nini asiri ki meaning mala de. Nini achung la ki meaning tumu ala yo. Nizir gya zimataw, nini yunga hoja jin ki tsü, nizir she juklang ayungba. Manjangba papchungba sobi yung. Jidung hiba tanji asobi yung. Ni mütsüba. I mütsüba, kala izir sha zibi. Haki tanki lang. Haki tanki bikide nabla. Ni sa tanki shima tsa shima lo zibi. Tsü rübo na record tsüwa zibi. Ki ni record tsüwa. Ni noksa shaba. Ha, ibu na, ha, tangi sa, kale, sa di ke, sa di do na. Jamo na, ki de. Tang sing na wa, tang sing na. Ju sa ju ya. Küching jing sha sha. Ju ya ka ma. Ha ching arübo amükhung ya. Sho, bari nyimung sa la she zürübo de ka ma. Arübo. Ji ma shang kü mu la la she. Dam kü nam la she. Ruk pa dam kü mu la. Ha chong si. Ruk la ma. La she ta ba. La she. Zirya wuju ju na to. Kana ju de mu si. Shi cham shi sa la she. Ju de mu si shi cham ju. Isa ne shi sa la she ju. Kra ni de ju lu ne shi. Cha sho. Ai sa ju lu she du ko la ne ju. Wa shi ya de ta sho ju lu she ju. Ju ju. Isa la wo she ju. De lu she. Shaka ha mükong sing zuk yang ni women bashang. Title kong sa. Chumbo no mo sha. Ha title ni. Chin zu bu zu la sha. Yang bu mung sha. Na zu bu mung sha. New leadership yim shi ha chen sha si ba. Jisu na de mar de. Longkhim ching Yimkhiung Baptist Church kam de shi. Kam chi do shi. You will be in a history. Na history la ba. Nüsa bu history. First part lim na kang da la ba. Ni shi shi ni jak la ba. Ni yo photo lim na la ba. So, history chumu na sha. Mung de si sha. Chumu de lim be sha. Isa, ashu isa de ko lu ari. Arung wa, a to ni na shumu wa. Ye rebo na shumu wa. Nüsa de rebo ni, shumu la na zi wa shumu. Kaya, sa ni shi ba ni mu kula. Shi sa program su gi. Ni sha wa shi. Mrs. Alamla, former women pastor, first women pastor. History. All leader in nüsa mu tu la la. Chumu na sa la. Jisu na de ma shu lung chak chu gi. Alamla da. Nung ma chu wa. Ni dong lim degree degree lu wa shi ju la.